Ngawn Star bawlnâk i tuptah mi chu Ngawn miphun sung pen aw le zai lam ah Pathian talent a cho mite pholangto dunnâk in le mah miphun la thupisak in zahchâkpih tuk ngawl, miphun dangte la tuah level in a sak theihnâk tuk u in tuptahnâk tuah bawl mi na hi hi. La bek ah miphun dangte bang zo tuk in tih deihsaknâk vang na tel hi. Mahang in u le naute, mailam ah thapia dun in zuam sasêm dun tuk in sawmnâk nei le bawk ing hi. Lungdam. Ngawn Star a bawl unâk hang in Ngawn ngam sung le ngam leng ah um mi la sa thiam note dongto dundan thiam in le a lop dundan thiam in music lam ah Pathian talent chotu a nei u note thapiak dunnâk thiam in la phuah thiam a nei u note hi la quality phapha a phuah suak sasêm pha theinâk tuk tumtahnâk le deihsaknâk tuah bawl mi na hi hi. Ngawn la hi miphun dangte la bang bawk in ngaisang leng mi hi hen tih vang tel hi. Khawni kulun li Ngawn Star bawlna ah judge a deihsak ute upatna pe ung hi. Miphunpi ute na itna u le khantohna u deihsakna u hang in na hun cham pha ute zam in Ngawn Star ah hun pia in na dinpihna u mah miphunpi ai aw in lungdam thu son ung hi. Ngawn Star khangkhatnâk la zamunâk ah mun pi kim a um mi nu le pa u le nau hon bawk hi. Thapia dun tuk in sawm ung hi. Lungdam. Ngam sung ngam pawl a um mi nu le pa u le naute, hi lai mun pen na khut taklam uh le ing hi. Kei ka min chu Van Min Thang hi. Ka suahna khua chu Sihtui hi. A tu ka umna hi Malaysia ah um ing hi. Ngawn Star in debut a laksaktu judge te hum mah hi hen, designer debut a laksaktu hum mah hi hen, sum le pai bawmtu te hum mah hi hen, la phuahsaktu, la bawlsaktu te hum mah hi hen, thungetna tuah in a bawmtu te hum mah tam zet in lungdam na ning tih thu hilh le ing hi. Mailam ah in Ngawn Star tumtah mi le ngaihsut mi tawn in Pathian in ngah suak tik in, pak suak tik in, a sang suak tik theihna tuk in nu le pa u le naute, nang muh hi um mun tek pen thungetsak leng um hi tih mi hehpih puai ning hi. Lungdam.